Hello Mising réngam, appíng Mising réngam, kumpa:sí podung. Waram Tai channel sokké silo ngo luyé, Abu Damiam 3 bosor ko batiana kolok bikoi ko. Bím mane gakri mai, Twitter chukan mara émdaggom bím ngo digla inshallah lumang je. Odokké bí ainé pé, bí ainé kaiko live ko bomna gíto, kam napang ngo marak je bím ngo digla luma, ba bí ngom íam ying. Ismaya bí ngokkém íam sin surprise bodoi dibo pare, ba bí ngom íam sin ainé content ko bila bonai dibo pare. Kintu marak bro, no mane digla ludag émna no moyo péna, émdaggom mane no bikoi content dé ajjo ko, no ko min ko dé botté botté roaster ké roasting dé Mising réngamé kali ko polai. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Okay guys, sé kangkito bí mata brain mé sé yírangom du:kabo. Mane bí yumé yumé duggong kabo, simad kabo. Mane al girang tani té bím ringgap sul lala ami ko kumno gamílo bím public dulai. Okay. Saudi Arab ta no lubitai, sé:ko ainé né, sé:ko paltu né dé. Nolu ajjoko tatpako luputo. Mane jonai. Boss, kaina lubi poyo, édé kodok agom ném ngo answer dém bilat pongkupé. Karon no ajjo botté ko ami alak tu. Support né dé ek nombor aimané dé, odokké no sampé supakké boyok so, Sampin roasting nam dé nok ek nombor paltu nagér dé. Odokké no aidag émna masidu piam. Bí amuka bé aidag, tamuka bé aidag. Nok content oortok kamang video kídí dém édémpé mol liato namlo. Odokké guys, supaggom kendung. Junai roaster bol du:nam dé, ami ketuk durnamé. बड़ा हरामी हो बेटा। Odokké guys, sé kangkito bík nappa sílang, sé bandor butchi, sí milírang milíma. Na subscribe button ém dobai lí:ngma je supakpé. Odokké Samipin Entertainment né roast video patunam légangé lomna dobai ligorto. Junai roaster mol pagol némpé memang, ngol merak simad némpé pak. Kapé émyé mílo simad né tani ém pagol lutél lutél lubom dag. इसकी माँ का भोला चेहरा। Hey, y'all, come look at this. Yumépé bí yírgo yírgol du:nam dé, ami ketuk durnam to kampon ko YouTube jémé. Sé tani sé mata dé brain nangkula, mane dimag dé short pagla, bí duggopé émna idubo. Mane bím dolu dolu kai gémlo ringgabla iko líko lok lala. Odok Roasting roaster ém émílo, perfect dag, smart dag ém émílo, édém pin awamé kídí dém, édém opín ko dém. Bík mane dimag dé brain dé kabi yékun. Édémpila ngoluk dunia jug sé aima aima tani besi bagé lenlu. Roasting roaster dé aidagbo émdaggom bík mane boyok dé. Bík video kídí dém kangkilang ajja ajjan ko kídí dém sin roasting né roaster édung. Odokké botté botté YouTuber kídí dém sin roasting édung. Bí mane ané abu kídí dém sapola malík daggom ngoluk pala pada, bí mane ainé lambé ko roasting to, émdaggom bík boyok dé ajjo ko dungai dé, mane bík gumra dé ajjo ko problem lamna, school maligai lama song, mai okolai menjég gualai basi, mai okolai bí édémpé inné basi. Okay guys, nolu kídí dém sin kumpa:sí podung mai lumang, émdaggom bím sin ajjo ko category ka:to. Bí roasting roaster eta bí, eta YouTube ko solai la dag ba, eta content ko idea ko ngom íam sin ba, akon íam sin bila dag, bí roasting né dag émyé mílo ngolu édém, ngolu mane support lí:ngma. Karon kapé support lí:ngma ém tunglo. Yam poro édém pin tani kídí dé tísu tímu gíla bike lo bulu, ami ko ma jiyori ém bulum, amém doba du:pé du:da. Odokké ludung aibo, kampon ko kai A to Z mane simad kabong. Simad ya, simad ya mílo bí, éddídíko mane, okoyém subscriber ém, share ém, comment ém, like, raij support ai maya. Odokké no category dé aidung, no ajjo kon sin no mé:suma pé. Ngok palor pora no ekebare. Hello, Mising réngam, lékoda kumdung. Noluk kolopé mane mon topi odé ajjo ko aidag émílo odé lunam agom dé ajjo ko aidag émílo ngok anu video pa:dopé. Noluk kolopé gap dopé noluk lin odé bell icon odé dobai bilang, odokké subscribe né mitpan su yoka, Mising réngam, appíng Mising réngam, ai:roi.